23 a cefang. Ano mikapot kiso to tapang a mitahka a komaen i, haratengen ano cima cingra. Ano halikaenay kiso i, 'emeten ko tireng. Aka ka'anof a komaen to sapatahka ningra a nga'ayay a kakaenen, latek o sapitarakal ningra konini. Aka pakaroray to faloco' a miharateng to sakacidafongaw, ka o citanengay kiso a ma'imer. O mamalahedaw to cecay a meret ko dafong, matiya o sapikpik no 'alilis a maefer. Aka kakomaen to sapakaen no maropetay a tamdaw. Aka ka'anof to nga'ayay a kakaenen ningra. Talacowa somowal cingra, "Ati kaenen, ta 'owaken," saan cingra. Nikawrira, caay ko so'elinay a nai faloco'ay ningra a sowal korira. O mangah ko demak ningra. O mamaota' kiso to nikaenan iso. Oya nisowalan iso a nga'ayay a sowal i cingraan i, awaay to ko epoc a maemin. Aka pasowal to so'elinay a maapaay a tamdaw. Nawhani, caay kalimela cingra to citanengay a sowal iso. Aka pilinah to nano to'as ho a kalangangan a otoc no sera. Ano ca aka pi'afas to omah no pakoyoc a wawa. O Tapang ko ci'icelay a pa'ading i cangraan. O papacolien ningra kiso a pa'ading i cangraan. Pakifaloco'en ko nipasifana'an no singsi iso. Tengilen a mihakelong ko citanengay a sowal ningra. So'elinen a pasifana' ko wawa. Ano setiseti'en i, caay kapatay. O pipa'orip iso i cingraan korira. Wawaaw, ano ira ko taneng iso i, tadalipahak kako. Ano matengil ako ko so'elinay citanengay a sowal iso i, lipahak kako. Aka ka'inal to ciraraway a tamdaw, kararid ko faloco' iso a mita'ong to Tapang. Ano haenen iso i, tadengal a manga'ay ko harakat iso. Wawaaw, pitengil to sowal ako, kafana' kiso. Kasalocod a miharateng to demak iso a ma'orip. Aka pinaol to haliepahay ato macoosay. O mamalapakoyoc ko haliepahay ato macoosay a tamdaw. Ano saheto o foti' ko demak no tamdaw i, o caciriko' cingra to makamiday a riko'. Pitengil to sowal no mama iso, ano awaay cingra i, awa kiso. Kangodoen ko mato'asay a ina iso. Kalimelaen ko so'elinay a sowal, ato sakacitaneng, ato nitanengan, ato sakafana' a miharateng, aka pifalah tonini. Lipahak ko mama no mo^celay ko faloco' a tamdaw. Ano ciwawa kiso to citanengay i, o sakaciherang iso. Palipahaken ko mama ato ina iso. Palipahaken cingra o mihofocay i tisowanan. Wawaaw, pisalocod ko faloco' iso, ka o demak ako ko malo pi'arawan iso. O tasalamaan ato ma'otitay a fafahiyan i, matiya o sakapatay a refong. Matiya o kokong cangra a misa'imer to tamdaw. Saka, malamisamangahay ko 'alomanay a fa'inayan. Ano cima ko haliepahay, hali'acangay a tamdaw a mitanam to kasasiroma no epah i, ora a tamdaw ko cipadesay, mararomay, kalatomayay, ngariwngiway, kahengangay ko mata ato madoka'ay tona malasang. Ano kahengahengang ko epah, ano sapanga'anga'ayan a nengnengen ato 'enocen i, aka kasolot ko faloco', aka ka'inal. Nawhani, i ikor to i, matiya o nikalatan no cisawarakay a 'oner kiso. O mamaorat ko pinengneng iso, wa awa to ko pinang no harateng ato caciyaw iso. Matiya o midakaway to tamina i sifo' no riyar a masinawal kiso. Matiya o mikafitay kiso i teloc no satoko' no tamina. Niseti'an no tao kako hakini? Caay hakini? Caay kafanafana' kako, nawiro caay kapalal kako hakini? Mi'owak ho kako to epah, o sasaan kiso.